บ่ได้สันเท่านั้น เลยเวลา ยินดีนะ ยินดีกับบุญกันอีหลีหรือยัง ใจ ถ้ายินดีกันกับบุญอีหลีมันก็สิหาแต่บุญใส่เจ้าของ บุญในพระศาสนานี่บ่แม่นเรื่องลึกลับเด้ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ บุญมันคือสิ่งที่ตรงข้ามกันกับบาป ซึ่งบุญเฮาสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา บุญก็เป็นกรรมเด้ เป็นกุศลกรรมตัวบุญนี่ กรรมนี่คือเจตนา บ่แม่นโชคชะตาเด้อ เฮาต้องจำไว้ โชคชะตานี่ มันเป็นรอง แต่กรรมนี่คือเจตนา กรรมนี่พัฒนาได้ กรรมนี่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สำหรับคนฉลาด แต่ถ้าคนบ่ฉลาด ในกรรมก็บ่สามารถสิเปลี่ยนแปลงได้ พระศาสดาเพิ่นก็เลยอยากให้เฮา มาฟังคำสั่งสอนของเพิ่น เป็นต้นว่ากรรมคืออะไร จังซี้นะ กรรมเท่ากับเจตนา เจตนานี่บ่ได้หมายถึงเจตนาที่เฮาเว้าๆกันอยู่ในปัจจุบันนี่เด้ นะ ทุกมื้อนี้เจตนามันสิมีความแตกต่างจากคำของพระพุทธเจ้าอยู่ เจตนาในปัจจุบันนี่ บางคนเนี่ย นะ เข้าใจว่า เป็นต้นว่า ฆ่าไก่ต้มถวายหลวงพ่อ เจตนาดีเท่ากับบุญ จังซี้นะ อันนี้คือความเข้าใจผิดนะ แต่เจตนานี่คือฆ่า เจตนาตัวอีหลีนะ คือฆ่า การฆ่าไก่ถวายหลวงพ่อก็เลยเป็นบาป เฮาฆ่าไก่อยู่บ้านเฮ็ดสู่กันกินเนี่ย อันนั้นบาป บาปเฮา แต่เฮาเห็นพระไปบิณฑบาต คิดอยากใส่ คิดอยากใส่นี่เป็นเจตนา การฆ่าสัตว์นั่นบ่ได้เป็นไปเพื่อการถวายหลวงพ่อ แต่เฮาอยากถวายหลวงพ่อภายหลังเนี่ย ตัวฆ่าอันแรกเป็นบาป ตัวเจตนาอยากสิแบ่งต้มไก่มาถวายหลวงพ่อเนี่ย อันนี้เป็นบุญ แต่คันคิดว่าฆ่าไก่ถวายหลวงพ่อกันนะ อันนี้บาปตลอดงานเลย บาปตลอดงาน หาบุญบ่มี แต่คันเฮาฆ่ากินเอง อันนั้นบาปเจ้าของ บาปเจ้าของ แต่บาปมันก็ บ่แฮงปานใดดอก แต่มันก็เป็นบาปตรงเฮาอยากฆ่าหั่นน่ะ บาปตรงเฮาอยากฆ่า บัดพอเห็นพระไปบิณฑบาต คิดอยากใส่ ส่วนนี้เป็นบุญซั่นเด้ แต่มันก็ยังเป็นบาปกับบุญที่ติดภายใต้ความบ่เข้าใจ เฮาก็เข้าใจว่าอันนี้บาป อันนี้บุญซื่อ ๆ แต่เฮาบ่ฮู้หม่องมัน บ่ฮู้หม่องเกิด หม่องเกิดคือเจตนาที่มันตั้งขึ้นปั๊บ จั่งอยากฆ่า มันอยากฆ่าตั้งขึ้นปั๊บ นี่เจตนา เห็นพระรูปกระทบตา คิดอยากเฮ็ดบุญปั๊บขึ้นมาเนี่ย อันนั้นน่ะคือเขาเอิ้นว่าเจตนาตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเฮากำหนดเห็นหม่องหั้น เฮาสิฮู้หม่องเกิดของกรรม ที่พระศาสดาเพิ่นว่ากรรมเท่ากับเจตนา เจตนาเกิดจากผัสสะ เพิ่นว่า ผัสสะแปลว่าการกระทบ ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น ทั้งกาย ทั้งใจ เมื่อมันเกิดการกระทบก็เลยเกิดเจตนา อาศัยความบ่เข้าใจเป็นปัจจัยก็เลยนึกคิด เอาก็เลยนึกคิด ในนึกในคิดนั่นก็อาศัยความบ่ฮู้นั่นแหละเป็นปัจจัยก็เลยยึดติด ยึดติดนะ เป็นอารมณ์นะ การเกิดก็เกิดอยู่ในอารมณ์นั่นแหละ มันก็เกิดอยู่ในอารมณ์ เป็นสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิด ในนี่ก็เป็นบุญบ้าง เป็นบาปบ้าง อาศัยความบ่เคยได้ยิน บ่เคยได้ยินธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่เพิ่นเอิ้นหลักปฏิจจสมุปปันนธรรมเนี่ย หลักว่าอันนี้เป็นธรรมอันเป็นเหตุ อันนี้เป็นธรรมอันเป็นผล เป็นธรรมอันเกิดขึ้นจากเหตุ จังซี้นะ เฮาบ่รู้จักมัน เฮาบ่ได้สังเกต เฮาก็เลยบ่รู้จักกรรมตามจริงว่ากรรมอีหลีเนี่ย มโนกรรมเนี่ย คือเจตนามันเกิดก่อน อาศัยความบ่เข้าใจก็เลยดิ้นรนไปตามความนึกความคิด ติดพัน ในความติดพันเนี่ย ในความติดพัน ปุถุชนผู้บ่เคยศึกษาพระธรรม มันสิไปตามสิ่งกระทบอยู่ตลอดเวลา สิ่งกระทบปั๊บ กระทบทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก มันสินึกคิด นึกคิด มันติดติด นั่น ตัวนั้นแหละเขาเอิ้นว่าสมุทัย สมุทัยมันเป็นกิเลส มันเป็นเยื่อใยที่มันหมกมุ่นอยู่ในใจเฮาน่ะ ตัวใจนี่ตัวหนึ่งเนี่ย ตัวใจอีหลีเนี่ยมันเป็นประภัสสร แต่ที่มันบ่เป็นประภัสสร เพราะมันไปเอาอารมณ์มาเป็นใจ มันไปเอาอารมณ์ตรงนั้นมาเป็นใจ อีหลีมันคนละตัวกัน เฮ็ดจั่งใด๋เฮาจั่งว่าสิฮู้ว่ามันเป็นตัวคนละตัวกัน กะดูเท่านั้นเอง เฮากำหนดรู้ เฮากำหนดรู้ว่าเจตนาเป็นจั่งซี้ เฮากำหนดรู้ว่าเมื่อจมเข้าไปในการนึกการคิด มันมีกิริยาของสมุทัย คือการผูกติดในอารมณ์นั้น แล้วก็เกิดเป็นความดีใจบ้าง ความเสียใจบ้าง อยากบ้าง ยึดมั่นบ้าง จั่งซี้เนี่ย มันสิมีความหุ้มสุมอยู่ สุมอยู่น่ะ ในใจของเฮา ในส่วนนั้น มันเป็นผลอันอาศัยอวิชชา คือความบ่ฮู้เป็นปัจจัย มนุษย์ก็เลยวิ่งแล่นไปตามเจตนาที่เกิดขึ้น ย้อนการกระทบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ คนบ่ฮู้ก็เลยพัฒนาบ่ได้ คนบ่ฮู้ก็เลยบ่สามารถหนีพ้นจากกรรมได้ เนี่ย กรรมตัวเนี่ยมันอาศัยกรรมเก่า เขาเอิ้นว่ามูล มูลมัง มูลมรดก คืออกุศลกรรม คืออกุศลมูล มากระตุ้น มาผลักดัน หรือกุศลมูลมาผลักดัน เป็นต้นว่าเห็นรูปกระทบตา เห็นหมาจ่อย โอ้ คือเป็นตาสงสารเนี่ย อันนี้คือกุศลมูลมันมาผลักดัน อกุศลมูลที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเฮา บัดพอเห็นปั๊บ มันก็สงสาร ความดีงามก็งอกงามขึ้นมา ก็เลยอยากช่วย เป็นกรุณา เป็นเมตตา เป็นกรุณาขึ้นมา อยากช่วย ให้เขาพ้นจากทุกข์ อันนี้เป็นกุศล แต่กุศลนี่อาศัยความบ่เข้าใจเป็นปัจจัย มันก็เลยสามารถที่สิเปลี่ยนแปลงไปเป็นบาปได้ บัดพอสงสารหมาตัวนี้ปั๊บ มื้อหลังมาหมาตัวนี้โดนเบื่อ โดนเบื่อตาย เฮาก็เลยคิดในใจ ผู้ใดมันมาเบื่อหมา บ่ฮู้จักสงสารหมาบ่ บ่ฮู้จักสงสารหมาบ่ เฮาก็คิดหาคนมาเบื่อหมา บัดพอฮู้ว่าบักนั่นบักนี่ปั๊บ เกลียดโกรธขึ้นมา จากเมตตากลายเป็นเกลียด กลายเป็นโกรธขึ้นมา ก็กลายเป็นอกุศล นี่คือสังสารวัฏ การเวียนว่ายอยู่ในความรู้สึกนึกคิด เป็นวัฏฏะวน วัฏฏะสงสารมันเกิดอยู่หม่องนี้ นี่แหละคือโตกรรม โตกรรมแท้ๆ เลย อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนุษย์ทั้งหลายเกิดพฤติกรรม เกิดพฤติกรรมพรั่งพรูออกมาเป็นวาจา เป็นการกระทำ เมื่อเฮานึกบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ก็กลายเป็นนิสัย บัดพอเป็นนิสัย นิสัยก็สิกลายเป็นวาสนา บัดพอเฮาได้วาสนานั้นมา วาสนาสิเป็นโต กำหนดชะตาชีวิตของเฮาให้มันเป็นไปตามวาสนา วาสนาก็เปลี่ยนได้ เพราะกรรมมันเปลี่ยนได้ แต่ต้องศึกษา เฮาต้องศึกษาจนเห็นโตกรรมมัน เฮาจั่งค่อยสิฮู้ว่ากรรมอีหลีมันพัฒนาได้ พัฒนาให้มันเป็นส่วนของกุศล แล้วเฮาสิแยกได้ว่าอกุศลคือบาปเนี่ย มันบ่เคยเฮ็ดให้ผู้ใดเป็นสุข เป็นต้นว่าเฮาโกรธให้คนอื่น เฮาก็เลยแสดงความโกรธเพื่อทรมานเขา เพื่อทรมานเขาให้ฮู้ว่าเขาทำผิด เฮาก็แสดงความโกรธ แล่นไล่ฆ่ากัน ตีกันเนี่ย เพื่อสิทำโทษเขา แต่หารู้ไหมว่าขณะนั้นคนเป็นทุกข์คือตัวเฮาเอง บาปมันก็ทำลายเฮาอยู่จั่งซั้น อาศัยความบ่ฮู้เป็นปัจจัย ถ้าเฮาตายตอนนั้น เฮาก็ตกนรก เฮาไปเป็นเปรตได้ เดรัจฉานได้ สัตว์นรกได้ บ่แม่นคนที่เฮาเคียดให้เขา เขาสิไปตกนรกเด้ แม่นเฮาเอง บาปบ่เคยเฮ็ดให้ผู้ใดได้ดี บาปมีอยู่ห้าโตใหญ่ๆ ถ้ากระจายออกนะ บาปมีความโลภอยากได้ของเขา ตีกรอบไว้อยากได้ของเขานะ อยากโลภอยากได้ของเขา ความพยาบาทเขา ความฟุ้งซ่าน ความโลเลต่อความดี แล้วก็ความใจมันบ่ผ่องใส ใจมันหดหู่ ใจมันหดหู่ บ่ผ่องแผ้ว มีอยู่ห้าโต ย่อลงมาก็เหลือสาม ย่อลงมาเหลือสาม คือโลภอยากได้ของเขา พยาบาทเขา มุ่งเบียดเบียนนะ มุ่งเบียดเบียน เอาบาปสามตัวเนี่ย ถ้าย่อลงมาอีก มันสิเหลืออยู่สองตัว ตัวหนึ่งคือริษยา ริษยาอาศัยโลภะ คือความโลภอยากได้ ความโลภอยากได้ของเขาเป็นปัจจัยจึงเกิดริษยา ความริษยา แล้วก็ความตระหนี่ ความตระหนี่นี่มันหวง มันหวงอันใดมา มันก็หนักอยู่กับใจของเฮานั่นแหละ ตัวตระหนี่ สองตัวเนี่ย สองตัวนี้คือไฟของอบายภพ มันคือไฟของอบายภพ มันเป็นผลของความยึดติด อาศัยความบ่ฮู้เป็นปัจจัย ตอนที่มันเกิดเจตนาเนี่ย ถ้าเฮาเห็นมันปั๊บ เจตนาบ่ดีเกิด เฮ้ย บาป บาปเกิด เฮามีสติ เฮาสามารถทำลายบาปได้ทันทีเลย สำหรับคนชำนาญการ อยู่กับพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ อยู่กับลมหายใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า จั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นพระราชทานธรรมะมาว่า ว่า พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า บ่แม่นเพื่อหยังเด้ เพื่อดับบาปตรงนี้ ตัดกระแสของการเข้าไปยึดติด ถ้าเฮาปฏิบัติภายใต้ความเข้าใจว่า ชักกลับ ชักกลับ บ่ให้มันเข้าไปยึดติดเป็นอุปาทานเนี่ย ภายใต้ปัญญาที่เฮาเข้าใจเนี่ย ทำเนี่ย เฮาได้การทำลายบาปแล้ว เฮาทำลายบาปเพราะเฮาตั้งเจตนาใหม่ เฮามีตัวเจตนาที่เป็นกุศล โดยการระลึกถึง พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ หรือสิว่าพุทโธก็ได้ หรือสิเอาลมหายใจซื่อ ๆ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกจั่งซี้ซื่อๆ ก็ได้ อันเนี้ย ขุดถอนฮากของกิเลส ภายใต้ความเข้าใจ ซึ่งความเข้าใจสิบ่สามารถเกิดขึ้นเองได้เลย ไปคบค้าสมาคมนำลัทธิใด อาจารย์ใด พระเจ้าองค์ใด สิบ่มีองค์ความรู้แบบนี้เลย อยู่ในพระเจ้าองค์นั้น ๆ องค์ความรู้แบบนี้มีแต่ในพระพุทธศาสนา ต้องฟังกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว จึงสิฮู้จักมูลเหตุของการดำเนินไปของชีวิต ภายใต้คำว่า อวิชชา ความบ่รู้ กับวิชชา ความรู้ วิชชา ความรู้ถูก มันสิทำลายบาปตรงนี้ได้ แล้วเฮาสิพัฒนากรรมของเฮาได้ พระศาสดาเพิ่นก็เลยว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะ เมื่อเฮามองมันอยู่เรื่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ เฮาสิเข้าใจเลยว่า บาปบ่เคยให้คุณผู้ใด บาปนี่เป็นสิ่งที่บ่ควรสิเสพคบเลย นะ เป็นต้นว่า ความบ่ฉลาด เฮาอยากเป็นเจ้าเป็นนาย แต่ว่าเฮาติดขี้คร้าน เฮาติดขี้คร้าน บ่อยากไปเรียน เฮาก็สิบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนาย เฮาอยากฮู้อีหยัง เฮาอยากเข้าใจเรื่องหยัง แต่เฮาติดขี้คร้าน เฮาบ่เข้าไปหาผู้รู้ เฮาบ่ไปเปิดเบิ่งหนังสือ เฮาบ่พัฒนา อยู่กรรมของเจ้าของ มันถืกปิดกั้นโดยบาป คือความหดหู่ใจ ความโลเลสงสัย ความฟุ้งซ่านรำคาญเนี่ย มันปิดบังธรรมจักขุ มันเฮ็ดให้เฮาบ่ไปเสพคบผู้มีความเข้าใจ ตัวเฮาเองก็สิเหลือแต่ตัณหา คือความอยาก ตัณหาบ่สามารถสิเฮ็ดให้เฮาไปสู่เป้าหมายที่เฮาปรารถนานั้นได้ มีตั้งแต่ปัญญาเท่านั้น ปัญญามันเป็นเครื่องทำลายบาป ทำลายบาปตัวใดก็ตัวปิดกั้นอยู่นั่นเอง ตัวปิดกั้นที่เฮ็ดให้เฮาบ่กล้าเข้าไปหาผู้รู้ ว่าบ่อยากเปิดหนังสือ บ่อยากไปโรงเรียน ความเกียจคร้านทั้งหลาย ปัญญามันสิเป็นตัวทำลายตรงนั้น ทำลายจั่งใด ก็แค่บอกเจ้าของ ขี้คร้านกะภาวนาได้ ขี้คร้านกะปฏิบัติได้ ขี้คร้านปฏิบัติจั่งใด ก็ไป ขี้คร้านก็ไป หลวงปู่ชาเพิ่นว่า ขยันกะภาวนา ขี้คร้านกะภาวนา มื้อใดมันขี้คร้านก็เฮ็ดอยู่คือเก่า มื้อใดมันขยันก็เฮ็ดอยู่คือเก่า แค่เฮาเฮ็ด บาปมันก็สิถูกทิ้งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นั่นคือการพัฒนากรรม แต่ที่ เอาพัฒนากรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่า คนสิเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้ย้อนกรรม คนสิเป็นพระก็เป็นได้ย้อนกรรม คนสิเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นหยังก็เป็นได้ย้อนกรรม คำนี้บ่แม่นว่ากรรมเก่าเด้ แต่ว่าคนพุทธเฮาเดี๋ยวนี้ไปเอาวิถีความเชื่อของลัทธิอื่น มาปิดกั้นการพัฒนาตนเอง นะ คือพัฒนากรรม วิถีพุทธเฮาจำไว้เด้อ วิถีพุทธกรรมพัฒนาได้ คือพัฒนาเจตนาเนี่ย นะ เฮาพัฒนาได้ ตัวใดมันเป็นอุปสรรค ตัวใดมันปิดกั้นความสำเร็จ เฮาต้องกำจัดมัน และตัวปิดกั้นความสำเร็จก็มีแต่บาปทั้งนั้น มันบ่มีบุญดอก นะ มันหาบุญกุศลบ่มีดอก ในนั้นจั่งความขี้คร้านนี่ก็เป็นบาปตัวหนึ่งเด้ ปิดกั้นความบ่รู้ เฮาอย่าไปถิ่มโทษให้แต่กรรมเก่า นะ กายนี่มันเป็นกรรมเก่าเด้ เฮาเกิดมาเฮาเลือกบ่ได้ดอก เฮาเกิดมาแล้ว มันเป็นผลของกรรม กายมันเป็นผลของกรรมเก่า กายนี่นะ แล้วก็นิสัยเก่า ก็เป็นกรรมเก่า นิสัยเดิมเนี่ย เป็นต้นว่า เฮาเห็นผู้นี้ได้ดีแล้ว เฮารู้สึกอิจฉานะ มันรู้สึกบ่พอใจ มันรู้สึกบ่พอใจ แต่เฮาได้ศึกษาพระธรรม เฮากำหนดรู้ได้เลยว่า ความอิจฉาเป็นบาป มัวแต่อิจฉาเขาปานใดเฮาสิได้ดี เฮาบอกเจ้าของอะ มัวแต่อิจฉาเขาปานใดเฮาสิได้ดี อิจฉานี่มันบ่ดี เฮาต้องละไอ้ความอิจฉานี่เสีย จั่งซี้ ความอิจฉาปิดกั้น เฮาอยากได้คือเขาเนี่ย เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ บ่แม่นว่าไปมัวคาแต่อิจฉาเขา เฮาต้องพัฒนากรรมตัวเอง เฮาต้องเติมความรู้เข้าไป เฮาบ่ทันรู้สิ่งใด เฮาต้องเติมความรู้เข้าไป ในขณะเดียวกัน เฮาก็ต้อง ทิ้งโตอิจฉานั้นไป วิธีการละความอิจฉาของอาจารย์นี่ คือถ้ามีโอกาสได้ซ่อยเขาก็ซ่อย พยายามเข้าไปซ่อยเขา แต่บ่แม่นว่าที่เขาไปยุ่งยากในชีวิตเขาจนเกินไป ถ้าเกิดมีโอกาสจะได้ไปซ่อย ก็ไปซ่อย แต่ถ้าเกิดบ่มีโอกาสได้ไปซ่อย ก็เบิ่ง แค่เบิ่ง เบิ่งความยึดติดในใจเจ้าของ เข้าใจว่าเนี่ย มันเป็นกรรมเด้นี่ เป็นอกุศลกรรม แล้วเราก็พยายามทิ้งมัน สลายมัน โดยการอยู่กับ พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ จั่งซี้ก็ได้ กลับมาอยู่กับลมหายใจ ถ้าเฮาหลุดพ้นโดยการกลับมาอยู่ลมหายใจนี่เขาเอิ้นว่าเจโตวิมุตติ แต่ถ้าเฮามองเห็นการเข้าไปยึด นี่คือภพ หม่องเกิด เป็นอกุศล เฮาเข้าใจแล้วมันดับวาบลง อันนี้เขาเอิ้นปัญญาวิมุตติ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น นะ นี่แหละคือคนพัฒนากรรม นะ เฮาอยากเข้าใจหยัง เฮาต้องเข้าหาผู้รู้ ชีวิตเฮาควรเป็นไปตามความเข้าใจ พระธรรมนี่คือกันนะ มันขาดการเข้าไปหาผู้รู้บ่ได้ แล้วผู้รู้ต้องรู้อีหลีนำ ต้องอธิบายให้ชัด ผู้รู้อีหลีมีผู้เดียว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเฮาคบค้าสมาคมกับพระธรรมของพระพุทธเจ้า เฮาสิเป็นคนเจริญบุญอยู่ได้ตลอดเวลา และเป็นบุญที่ส่งผลในปัจจุบันชาติ บ่แม่นบุญลึกลับ บ่แม่นเรื่องบุญลึกลับที่รอบ่ได้สิส่งผลน้อ บ่ได้สิส่งผลน้อ บ่แม่นแนวนั้น บุญแท้ๆเนี่ย มันสิทำลายบาปในขณะนั้นที่เฮาประพฤติปฏิบัติ มันสิรักษาเฮาบ่ให้ตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว ผลของบุญตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่งผลในปัจจุบันชาติ ส่งผลในคราวถัดไปนำ ส่งผลในคราวถัดไปอีกนำ สามรอบพุ้น อาศัยความเข้าใจโต จั่งการที่เฮาเฮ็ดบุญนะ การที่เฮาบริจาคทานเนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดบุญภายใต้แค่ความเชื่อ แต่เฮาบ่เข้าใจเรื่องกรรม เฮาก็สิ เข้าใจว่า ตักบาตรมันเป็นบุญ เฮาก็สิเฮ็ดไป แล้วเฮาสิรอผล การเฮ็ดบุญจั่งซี้นะ มันสิได้ผลแค่อย่างเดียว คือเฮาสิเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก แต่มันปิดกั้นอบายภพบ่ได้ จั่งเฮาเห็นสุนัขผอม เฮารู้สึกว่าเฮาต้องช่วย นะ เฮาต้องช่วยสุนัขผอมเนี่ย สุนัขตกทุกข์ได้ยาก เฮาขวนขวายในการช่วย นะ อันนี้เป็นบุญเฮา นะ แต่เฮาบ่รู้ว่านี่คือภพ นะ เจตนาเนี่ย นะ ตัวเจตนา รูปมันกระทบตา เกิดความรู้สึกขึ้นเนี่ย นะ มันเป็นตัวภพแล้ว ถ้าเฮาบ่เข้าใจหม่องนี้ บัดพอมีอีหยังมันพลัดพรากจากความหวังของเฮาไปเนี่ย เฮาสิเกิดความ ผิดหวัง แล้วก็สามารถไปสู่ความพยาบาท ต่อสิ่งที่เฮาเข้าใจว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยเฮ็ดให้เฮาผิดหวังได้ เนี่ย มันก็ถึงกับความเสื่อม เพราะเฮามองบ่เห็น เฮาบ่เห็นหม่องนี้ แต่พระพุทธศาสนาสอนเด้ สอนเหมือนเกื้อกัน อาจารย์บอกอยู่นี่แหละ สอนเรื่อง เรื่องเหตุของการเกิดกรรมเนี่ย กรรมในพระพุทธศาสนาจึงเป็นกรรมชนิดที่สี่ กรรมของปุถุชนมีอยู่สามกรรม กรรมดำ ก็คือใจดำนี่แหละ กรรมขาวก็คือใจดีนี่แหละ กรรมทั้งดำทั้งขาวก็ปะปนกัน เป็นต้นว่า อยากเฮ็ดบุญกับหลวงพ่อก็เลยไปฆ่าไก่เนี่ย อันเนี้ยเป็นกรรมปะปนกันทั้งดำทั้งขาว แต่ในนี้อาศัยความบ่เข้าใจเป็นปัจจัย เนี่ย มันวิ่งแล่นไปตามสิ่งกระทบ แต่กรรมในพระพุทธศาสนาคืออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย มันเป็นกรรมชนิดที่สี่ คือกรรมบ่ดำบ่ขาว กรรมบ่ดำบ่ขาวเนี่ย มันสิเป็นไปเพื่อความถอนความยึดติดทั้งสามกรรมนั่นทิ้งไป บ่ดำบ่ขาวแต่ว่ามีผลมาก นะ กรรมขาวที่เฮาไปสงสารหมาผอมเนี่ย เสื่อมได้ มันสามารถเสื่อมได้ มันมีผลอยู่ในโตโดยบ่ต้องร้องขอ คือเฮาสิเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก อย่างน้อย 100 เท่าจากสิ่งที่เฮากระทำ นะ ผลของบุญที่เฮา ทำกันกับสุนัขเนี่ย เฮาไปซ่อยสุนัขเนี่ย มันสิได้ผล 100 เท่า แต่เฮาบ่เคยปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองได้เลย คือความยึดติด เพราะอาศัยความบ่เข้าใจเป็นปัจจัย ก็คือบ่เข้าใจกรรมเนี่ย ตัวอวิชชามันปิดกั้น มันจึงมีแค่ผล คือผลใหญ่ คือเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก แต่บ่สามารถปิดกั้นความเป็นเปรตได้ เดรัจฉานได้ สัตว์นรกได้ ผลของบุญตรงนี้ก็เลยส่งผลในคราวถัดไปก็ได้ ถ้าอารมณ์บาปมันเข้ามาปิดกั้นไว้ บาปมันหนักก็เฮาต้องไปเป็นเปรตก่อน เดรัจฉานก่อน สัตว์นรกก่อน ในขณะที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์รวย ย้อนผลของกรรมก็มี เพราะเหตุหยัง เพราะเหตุในการเคยทำความดีไว้ ไปเกิดเป็นช้างของพระราชา ไปเกิดเป็นหมาของเศรษฐี อยู่ดีกินดี นอนห้องแอร์สบาย บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หมาบางโตราคาเป็นแสนๆ ควายบางโต หลายสิบล้าน จั่งซี้เป็นต้นนะ เพราะเหตุให้เฮาเคยเฮ็ดบุญเอาไว้ แต่มันบ่สามารถปิดกั้นอบายภพได้เลย อบายภพจะถูกปิดกั้นได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจกรรม อบายภพเนี่ย มันจะถูกปิดกั้นได้โดยเด็ดขาดเลยเนี่ย ปิดกั้นได้แน่นอนเนี่ย บ่แม่นจับพลัดจับผลูหลงเศร้า ได้มาซื่อๆ ย้อนอารมณ์ บ่แม่น มันสิปิดกั้นได้โดยความมองเห็น เข้าใจเนี่ย ต้องเป็นกรรมชนิดที่สี่ คืออริยมรรคมีองค์แปด อีหลีชาวพุทธเฮาควรมีหลักวิชาการตรงนี้กันทุกคนเลยนะ บ่ว่าซั่นแล้วปฏิบัติมรรคแปดบ่เป็น เฮาบ่สามารถทำบุญในพระพุทธศาสนานี้ได้ คำว่าทำบุญในพระพุทธศาสนามันหมายถึงตรงนี้แหละ คือเดินตามทางของอริยมรรค ซึ่งคนสิเดินตามทางของอริยมรรคได้ มาเว้าเรื่องกรรมต้องเข้าใจกรรม ตามความเป็นจริงมองเห็นเลย มองเห็นข้างในนี่ เวลามันกระทบทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น ทั้งกาย ทั้งใจเนี่ย มันรู้สึกนึกคิดขึ้นมาเนี่ย มันติดเป็นเจตนาเกิดมา ถ้าเจตนาเกิดขึ้นมาปั๊บ เฮาสักแต่ว่า สักแต่ว่า มันหลุดทันทีเลย ตัณหาบ่เกิด ความยึดมั่นบ่เกิด ภพบ่เกิด ชาติบ่เกิด มันจะกลายเป็นว่าง ว่าง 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 แต่การว่างนี่นะ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดงานบ่ได้เด้ เฮาสิเฮ็ดงานภายใต้ความเข้าใจว่าสิ่งนี้ต้องทำ สิ่งนี้ต้องทำ มันมีแต่ข้อดี ข้อดีคือโตกังวลสิบ่สามารถเข้ามาผสมโรงในชีวิตของเฮาได้ เฮาจึงเป็นบุคคลผู้ที่ยังดำเนินชีวิตภายใต้ความเป็นปกตินี่แหละ แต่ว่ามันมีปัญญาเข้ามาควบคุม พอมีปัญญาเข้ามาควบคุม ตัวนิวรณธรรมมันสิดับไป บาปห้านี่ ตัวทำลายชีวิตเฮาเนี่ย มันสิดับไป แล้วเฮาสิมีแต่ความเข้าใจและความขยันขันแข็งดำเนินชีวิตของเฮาไปภายใต้ปัญญา ปัญญา ปัญญา ชีวิตเฮาก็เลยสิมีแต่พัฒนา พัฒนา พัฒนา แม้กระทั่งการทำบุญมันสิเปลี่ยนไป จากการทำบุญที่เฮาทำเพียงเพราะความเชื่อ มันสิกลายเป็นว่าทำเพราะความเข้าใจ ละหยัง ละความยึดติดในอารมณ์ เฮาเฮ็ดบุญเพื่อละความตระหนี่ เฮาฮู้ว่าตระหนี่เป็นบาปจั่งซี้ มันก็เลยได้ผลสองอย่าง คือหนึ่ง ความเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก สอง ปิดกั้นความเป็น เปรตได้ เดรัจฉานได้ สัตว์นรกได้ ผลทั้งสองอย่างเนี่ย เกิดขึ้นกับเฮาแน่นอน แต่ตัวเนี่ย ตัวอานิสงส์ใหญ่เนี่ย คือปิดทางอบายภพได้เนี่ย บ่สามารถเกิดขึ้นนำคนบ่ฟังธรรมะ หรือฟังธรรมะที่บ่แสดงให้มันชัดเจนเนี่ย บ่สามารถเกิดขึ้นได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จนกว่าว่าเฮาสิได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแท้ๆ เท่านั้น มันจั่งค่อยสิเข้าใจวิธีการดำเนินไปตามของมรรค พอเฮาเข้าใจจั่งซี้แล้ว เฮาเห็นกรรมตามความเป็นจริง เฮาสิรู้เลยว่า เป็นหยังต้อง สัมมาสังกัปปะ คือคิดถูก เป็นหยังต้องบ่โลภอยากได้ของเขา เป็นหยังต้องบ่พยาบาทเขา เป็นหยังต้องบ่เบียดเบียนเขา เป็นหยังต้องสัมมาวาจา ก็เวลาเฮาโลภอยากได้ของเขา พยาบาทเขา มุ่งเบียดเบียนเขา มันก็ไปติดล่ะ ไปติดในอารมณ์ล่ะ เวลาเฮาสิเว้าบ่ดีสี่อย่างมันก็ไปติดล่ะ มันเป็นภพล่ะ เฮาฮู้ว่ามันเป็นบาป เฮาสิไปเอามันเฮ็ดหยังล่ะ เฮาก็ต้องทิ้ง แค่บ่เฮ็ดตามนะ มันก็กลายเป็นสักแต่ว่า คือบ่เฮ็ดตามบาป มันก็กลายเป็นอริยมรรค แต่ละข้อ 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 ความตั้งใจเกิดมันก็เป็นสัมมาสมาธิข้อสุดท้ายแล้ว มรรคข้อที่แปด นี่แหละวิถีบุญของชาวพุทธแท้ ๆ ซึ่งมันเป็นสามารถพัฒนาได้ นี่คือการพัฒนากรรม ถ้าเกิดคนพุทธเฮาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าตั้งแต่น้อยๆ มารดาบิดาพัฒนาชีวิตลูกหลานด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ลูกหลานสิบ่มีคำถามดอกว่ามีวัดไว้ทำไม มีพระไว้ทำไม มีศาสนาไว้ทำไม เขาสิบ่เสพคบสิ่งอื่น เขาสิเสพคบคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเว้าชีวิตของเฮาเอง พระพุทธเจ้าเว้าถึงชีวิตของเฮาเอง แล้วเขาสิบ่เบะปากใส่พระดอก ฉันเป็นคนไม่มีศาสนา ฉันไม่นับถือศาสนา ฉันนับถือแต่กฎหมาย เขาสิบ่มีคำเว้าประชดประชันอิหยังแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามันยิ่งกว่ากฎหมายเข้าไปอีก ถ้าเกิดคนเข้าใจว่า โอ้ พระปัญญาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันครอบจักรวาลแล้ว แต่เดี๋ยวนี้คนพวกเฮาเข้าบ่ถึงเด้ เข้าบ่ถึงสาระในธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันก็เลยมีการดูถูกดูแคลน เกิดขึ้นมา เรื่องศาสนา เรื่องอิหยังในวิถีความนึกคิดของลูกของหลานของลูกของเต้า มื้อนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาเด้อ ให้พากันหาความดีให้มันพ้อ คนลางคนฟังเทศน์เพิ่นก็จ่ม เพิ่นว่าคือเว้าโดนแท้ เพราะเพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นยังเข้าบ่ถึง แต่เพิ่นเข้าใจแล้ว เพิ่นมีแต่สิยกมือท่วมหัวล่ะ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยได้ยินเลย บัดพอได้ยินแล้วเข้าใจ ตั้งแต่บัดนี้ต่อไป กูสิบ่คบบาปเลย แม่นสิเข้าไปยึดถือยึดติดอยู่กะ ข้อยสิแก้มันเดี๋ยวนั้นน่ะ แก้ด้วยหยัง ด้วยการอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ ข้อยสิทิ้งมันด้วย พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ จังซี้ก็ได้ เป็นอนุสติระลึกได้ ข้อยสิหมั่นเฮ็ดหมั่นทำเพื่อทำลายบาป ดำเนินชีวิตของตนภายใต้กองกุศลอยู่เนืองๆ ตลอดทั้งชีวิตในลักษณะนี้ นี่แหละ คนเจริญตามทางของอริยมรรคเด้อ อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณงามความดีของญาติของโยมทุกผู้ทุกคน ที่พากันได้มีความเสียสละเวลา เสียสละจตุปัจจัยไทยทาน อิหยังต่างๆ แล้วก็เสียสละเวลามาฟังเทศน์ฟังธรรมนะ อาจารย์บ่อยากให้เสียเวลาเปล่า ไหนๆ ก็ได้มาเจอกัน ก็เลยเว้าสัจธรรมให้ฟัง คือความเป็นจริง แต่เฮาบ่อยากเป็น เฮาอยากหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หรือหลุดพ้นจากโตความทุกข์ความยาก เฮาต้องบริหารกรรมของตัวเองให้เป็น กรรมนี่แก้ไขได้ภายใต้ความเข้าใจ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมา คุณความดีทั้งหลายที่อาจารย์ได้กระทำมา โดยทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จงเป็นพลวะเป็นปัจจัย หนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลาย อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทุกข์อย่าให้ได้ ไข้อย่าให้มี ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สมปรารถนาอันดี ทุกๆ ประการเทอญ ยกภัตตาหารมาเด้อ วันนี้เด้อ รับแซ่บบ่